A koici bangte itna hi a, itna in bang sem a, itna in bang hi a, itna in bang ahi hiam cih tuni a neu lina panin ah a ensuk ding i hi hi. Tampi tak bel zo khol kei ni in ah, ahi zongin a malmalin ensuk leng uh ding. In a neu lina pan i sim ciangin ah, itna in bang hiam cih, itna i hihna hong gensuk hi. In tua tengah, tuate i etsuk ciangin ah, a masa in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, itna i cih pen feeling hi peuhmah lo hi cih tua kiphawksak masa nuam hang hi. Pasian mite i hi a, Pasian mi lote i hi zongin, a kuamah peuh in ah itna i cih nak leh feeling ding dan in ah tuat hi hang. Zan lamin ngai mah hi veng, tun ngai nawn keng. Nidangin suai kei hi veng, tun bel ka muhte zong ka luak suak cih dan mate. Feeling vive tunga kinga i ve maw. En, aman hong tua cih vial ai cia, ken zong tua kipan a ngaihsuda zong nei nawn vet lo kai ve cih dan. Ken it mah hi veng, ken ka itna lak mah hi veng, aman hong it thei lo ai kei leh, aman hong simmawh ai cianga ai kei leh, aman, ken na taihtaih mah hi veng, aman khatvei beek hong taih ngei lo ai cianga cih dan. I feeling tunga kingai in ah, i feeling tawh itna pen bang hiam, bang hi lo hiam cih a tamzawte in khentat hi hang. Ahi zongin hih Lai Siangtho i et ciangin ah, i phawk masak ding in ah bang deih hiam cih leh, itna pen feeling hi masa peuhmah lo hi. Itna pen commitment, khentatna, kipiakkhiatna, ki-apna hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Ama thu le ama thu a hong pai itna, gentehna bang u, unaute, nu ta, pa ta ahi a, innkuan ki-itna cihte bel kigengen zong a kul lo a, ama thu le ama thu a hong pai pian hi in ah, ahi zong tuate nangawn ah kimuhdahna tuamtuam om thei, kitotna, ki-elna le kisiatna, kisia ci ngiat mate. Tua dan, hihte innkuan a kisia hi ve aw kici ziau hi in ah, amau pen a kicih zah khat ah, unau hi napi uh na kihawh lo, na kiho lo, na kihuai lo mate. Kihawh lo, kiho lo, kihuai lo, kihaphap, tua dan in ah kiom thei. Tua hi in ah, itna pen den a i gen mah bang feeling hi lo a, commitment, i ki-apna, i kipiakkhiatna, i khentatna hi a, hih pa hih nu pen, it ding hi ci a khentatna tawh itna. Pasian in ah kei hong it ahih manin ken zong amah ka it ding hi. Pasian it ka hih manin ah Pasian it midangte ka it ding hi. Ka it thei kei zong, a ngaih bang kei zong, a gilo phial uh zongin, a thupi kei uh zongin, hong hawh ngei kei uh zongin, ahi phial zong mate, it ding, a diakdiak in ah i muh ngei lote bel ki-it thei sam kei in, ahi zong Pasian in ah ei nuntakna ah hong piak i lawm i gualte, i innkuanpihte, i pawlpi mite a kipan ei tawh a kisawhkhate khempeuh hoih taka it theih ding Pasian deihna hi a, tua lakah a tua itna i cih pen tena i gen mah bangin ah commitment ahih manin feeling in sai lo hi. Tua hi teh, nidang in ah it mah hi veng, tun it nawn keng cih ding hi lo a, nidang in ah ka itna sangin tun ka it zawk lo phamawh hi. Tua hi ciangin ah ka ki-commit mah teh, tua adingin ka hanciam kul, tua adingin ka khentat kul hi, tua adingin ka ki-ap kul hi cih ding ahi hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Lai Siangtho sungah a huamin i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, itna pen Pasian in thu um mite sungah ong bosuk khin hi ci. Tui danin na na tuat leu cin, mi khempeuh tungah bo ziahziah lo hi napi, thu um mite tungah kicing takin ah ong bo khin. Ong itna sungah ong pap khin. Ei itna sungah ong pap khin a, itna i sungah ong sung khin hi ci. A diakin ah Roma a lian 5 a neu 5-na ah mu thei hi hang. Tua hi in itna pen a pualama zon tawm ding hi lo. A pualama zon tawm ding, mun gamlapi a zon ding, ahih kei leh zing tungah kipan ni thabei le zena zon ding cih bang hi lo. Sin dingin i theih cianga zang ding cih bang zong hi lo. Itna pen i sunga Pasian in a hong sunsa, hong buaksa ahi cianga i sunga om pen i khahkhiat ziau ding a thupi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. We know.